Na vaikko go bihkkahádja garraseappot, Sirmá logi go Anárjot logi. Dál go geassi boahtá, dál han čuoika maid ja mihcamárra farga ja dalle ferte Duommá fatnasa bihkkadit. Ja de gánnáha bihkkadit ovdal go čuoika. Ovdal čuoika darvána, amas dat ii darván bihkkii. Ale ferte juoigat dan čuoika. Čuoika nei, da lo le lo, la lo le lo, le lo lo le lo la, ha la le lo, le lo le lo la. Čuoika nei, da lo lo le lo. Iigal gašii, iigal pihkki darván, iigal jo le lo. Elo, lo, le, lo, lo, čuoika nei, da, lo, lo, le, lo, lo. Na, Niilo. Na? Niilo. Ja Máhte dal lea bihkkadeamen. Dal lea bihkkadeamen. Jouko lea bihkkagárren. Dal lea, mii? Jouko lea bihkkagárren. Dat gal dovdo veahá dat. Dat gal lea dieđusge čieŋkká bihkka veahá. Manná oaivái. No. Na dat giđđat lea ja veahá oaivvis, no, buot áiggi. No. No, ii son maiddái. Dan ja ollu bihkkadeamen. Bihkkahádja. Na bihkkahádja, munnje dakkár energiija olbmui. Ja movttiidahttá. Movttiidahttá nu ieža, duohan min vel movttiidahttá. Dat bihkka movttiidahttá mu alde dan, diva sáhttá duon. Go mun dieđán dan ahte mii lea dan bihkka go árbe-, kulturhistorjái čadnojuvvon ahte dat doppe dat lea garra bargu maiddái doppe duohkin, de don dat energiija, dat bihkkaboaldin barggu rájes, dat bohciidahttá mus dakkár, mus sielus dakkár, genain dakkár fámolašvuođa. Muhtumin dat bohciida guohcavuođa. Ja dat lea, muitalus lea čáhppat go bihkka. Dat vuoi vel duođaid lea gielistuvvon, ges nu mearehis láhkai. Ja muhto mun gal in, dat han málle vuollái, dat gal lea boastoášši dat veardidit jo mun vuohtinan gielisteapmi, bihkkačáhppat. Bihkka čáhppatvuođas gal lea dakkár erenoamáš dakkár buoridit duojážan, gielisteamis dat gal lea. Ain. Muhto dat jo duo kusta, mun dat duo kusta, lea kusta. Juo, dat lei dolin go fatnasiid vel duddjo ahte dieppe Geavgŋás vel, dieppe han dat ieš alde gal lean mun jurddašan Geavgŋás vel, dieppe han dat huksejedje dolin fatnasiid, dan Deatnogáttis dal nu máhttán ja maŋŋá mas huksejedje Siergá ja, oba han dat fertet muora viežžat dieppe min guovllus. Na dat lea dieppe Anárjot badjin, beahcevuovddis duot muora. Muhto doppe han lei maid dakkár buorre, dakkár fanasduodji ja buot lágan dakkár kulturhistorjjálaš duodjedáidu, huksendáidu, muhto dat han jávkkai de, oba lohkai doppe muorra, mierat olbmui muoraid. Dat han dat lei dat problematihkka, muhto nu jávkkai, mun in dušše dat giella maid lea jávkan, eat mii muitte šat daid namahusaid, sániid mat gusket dakkár árbevirolaš huksemii. Ja danin munno, oainnán dan veahá heittot, muhto buorre ahte dat periferiija lea oahppan, dat deatnolaččat ja dat kárášjohkalaččat, dat anáraččat ja buot dat leat oahppan hukset. Dat mu anáraččat gal dieđusge ledje máhtti hukset, muhto mun Deatnogáttis, go juo in jan dakkár, dat han ásse lavdnjegođiin dolin go mis ledje juo hirsavisttit. Muhto veaháš lea dieđusge dutkan, mun hálan veahá maid ieš lean vásihan. Mun han lean gal dihte vásihan doppe gitta 40-logu rájes dan eallima. Mun lean boares sámis, mun lean logu. Na dat bihkkahádja dál dat hakso miehtá dáppe. Dat gal, die nu dat leages. Gal hakso dál. Dál, no, dál mun logašin ahte dál hakso juo dat. Dál heittot njunni juo haksá dan. Na de don šattat bihkkagárren dáinna hájain. Na it ba huomáš, mun hálan juo. Hálan ja hálan ja hálan. Don leat juo bihkkagárren. Muhto dat vuo várra gal, mun gal, mun lean jurddašan máŋgii dan ahte go don min guovllus ja dáppe olbmot. Ja no dakkár, eai leat dal nu dássedeattus sovtto. Ja huiket ja belket nuppi, dahje garrudit, ja ba dás lea vásáhus, ii ba leat vásáhus. Ahte dat dakkár buohta várra okta maid mun lean smiehttan, lea dat gáffe. Nubbi lea veahá dat bihkka, giđđat go bihkadat ja bihkkahádja šaddá, dat sáhttá váikkuhit olbmo vuoigŋašii, mun lean dan kemiija ja ahte dat šaddet veahá nu alkohola váikkuhusa vuolde ja go váiban vel dasa ala, dat lea dat gárvvismielalašvuohta šaddá dohko oaivvis, dat don dušše muhtumat ahte ribat de luoitilit, ii huomáš dan ahte dat lea dál justa geavvan. De ahte galggašii dalle justa go lea bihkan ja váiban daid bargguin de veahá bisánit smiehtastit, mo son mus lea dál dat dilli, vai leago son mus áibbas normála dilli, ovdal go vuolgán dan bearraša lusa. Sáhttá geavvat nu ahte mun dainna jo vuosttažin seahkanan go gaccat leat bihkan ja fidne ii buhtisin ja gos bat dat sáibu, na beargalat dat gal lea. Ja mo ahte dat lea ja ohcala dat go sáibbo go mun boađán sisa, de ahte ja de mun lean bihkadeamen ja dakkár, de sáhttá buot dakkár, veahá dakkár moivedilli. Mun áiggošin biilla ieš bassat, muhto daid bihkkagieđaiguin gal sáhttá geavvat nu ahte bihkadan vel dan biilla. Oaidnit dat leš. Na, na, nu ahte don. Muhto gos min Deatnogátti nana nissonat, eai dat oidno bihkadeamen. Na ja dáppe gal bihkka, mun in dal ahte oidno. Dáppe lea nu fiinna buot, dat leat iežaset bihkadit ja dat bihkkaságaid jo nuppit váldet. Ja mun gal válddán ruovttoluotta, muhto dat, in mun dieđe, dat lea veaháš, dat lea. Na váillahat go don bihkkaságaid nissonolbmuiguin? Na in mun gal váillat. Na ahte manin mii illá oaidnit nissonolbmuid bihkadeamen? Manin leat diet ádját beare bihkadeamen? No go mun jáhkán ahte gal dat nissonolbmot doppe ala, muhtun govain ja muhtumin lean gullan ge ahte diet sámmolaš nissonat, dat gal ledje bihkadit ja barge dihto bargguid mat eará guovllus barge nissonolbmot. Dat ovdamearkka dihtii jo hui árrat, dat juo ledje vuovssát ja don dat de vudje boaldinsoarvvi, stuorra muora juoba dakkár, dat de vudje ruoktot. Doppe lei veahá earálágan ja dat lei maiddái, duot lei okta mearka, doppe nissonat válde nu biippu ovdal geavahussii. Dain juo lei okta stuorra hirbmat fiinna biipu ja maid ja. Na gal dat lea dieđusge nissonolbmuin leat sin iežaset barggut ja dat bihkka, dat mii lea veahá dakkár, jus nu dajan. No, muhto gos dat nissonolbmot? Muhto dat ii oro leamen riekta homma. Dat ii leat dásseárvu, dat ii leat dásseárvu. Na ii. Dat gal galggašii mu eamit buot diet bihkadit ja de hállat dásseárvu. Amma nu, ja de, na, na, ja eahpit dál. Muhto don, dásseárvu lea datge ahte bearrašis olbmot válljejit, juohke okta su iežas bargguid maid máhttá buorebut, bargá dan ja iige buot dásseárvvu namas buot barget maid eai ba máhte, ja ahte dat lea maid dásseárvu ahte, ahte juohke okta ieš oažžu válljet maid bargá. Bihkkii ballen darvánames. Ja lei juo luohti, mii lei Báhpa-Elle luohti. Dat lei sáhttit vaikko makkár albmá váldit. Ja lei báhpa livččii sáhttit, muhto lei gáhtašii juo nai ballen ja muhtun albmá fas ii sáhttán váldit go dat livččii Geavgŋái duššat. Ja ovtta eará ádjá, dan fas ii sáhttán váldit dan isidin go dat de livččii bihkkii darvánit. No ahte bihkkii livččen darvánit go. Na nie dat lea, muhto moai han jotke dáppe dakkár giđđaságaiguin dáppe. Moai jotke ja don maid dakkár árbevirolaš fatnasa muhtumin váldit ja dan bihkadit ja dan maid dáinái ja daid ráiggiid divvut, ahte dalle maid sáhttá šaddat ráhkadit bihka sadjásis. Na leago erohus dat ahte sápmelaš bihkada dahje jo láttán bihkada? Leago dies dakkár, ja, die gal lea veahá dakkár, váikkuha bihkka sápmelažžii earaláhkai go? Die lea buorre gažaldat ahte mun eahpidan sirbmálažžii váikkuha earaláhkai, go sii eai leat nu hárjánan Sirpmás dasa, dan muorajašvuhtii go dat han lea muora okta ánnástus. Muhto in jáhke ahte Anárjohbadjin dat beare olu, daidda ii nu váikkuhan šat dan. Go dat ledje veahá hárjánan ja oahppan dasa ja gánske sii ledje oahppan jo váruhit dan bihkkahája ja veahá ahte ii nu, ahte dat dárkilit geahččá mo nu, ahte gos bieggá bihkka, ahte lea manná eret dat bihkkahádja, ahte ii nu, dál han veahá dás dakkár dilli ahte jorrá dás oba áigge dat áibmu dakko birra, dál veahá heittot báiki dien láhkai bihkadit. Go dat bihkas lea maiddái, ii dušše dat ahte dat suodjala dan ahte eai dihto lágan čánát, vai mo dat lea, guobbarat ahte ge mieskasat fallet dan murrii, muhto dat suodjala maiddái dan oba birrasa dihto láhkai ahte. Na bihka gal vuodjela jo gal dan čuoika nieidda lo le lo la, la la le lo, le lo le lo la. Na nu han leat sámit ovdalaš áiggi maiddái geavahan bihka čuoikavuoiddasin sihke alcces ja elliide.